Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua moua mai tuai e tau fakailoaaga he faahi malolō tino hagaao ke he tau kumikumiaga, ke he tuahā kua hoko mai e gagao chikungunya ke he motu. Kua fakatolomaki tuai e liu mai he matua palemia ke he motu, ke he matahiku he mahina nei, ha ko e tau fonoaga mo e tau fekau fakamalolō tino. Hohoko mai falu a tau pulotu enisinia mai Australia ke fakafoou e pou fanā he faahi fuafuaaga matagi. Ne fakamooli ai e manako he taha tagata, kua kakau tokotaha ke he 10 kilomita mai Namukulu ki Alofi. Kua moua mai tuai falu a tau fakakiteaga ke lata mo e tau kumikumiaga he faahi malolō tino, ke lata mo e siviaga ke he tau tuahā kua hoko mai e gagao chikungunya ke he motu. Ko e tau faahi tapu kua mole atu ne lahi e tupetupe ke he motu, ha kua mate fakalutukia e taha fuata fifine ne liu mai he motu ko Samoa, mo e tuahā kua moua a ia he chikungunya. Ne fakafano atu ai he faahi malolō tino e tau toto ki Niu Silani, ke sivi mo e fakakia foki, ko e tatai nākai mo e tau kumikumiaga ne kua taute ai ke he motu. Tau sivi ne taute i Niue, ne taute fakamua i Niue ka ko e sivi ke dengue, ai ko e dengue ka, mo e taatu mo e sivi e taha falu gagao foki, ne taatu ki Niu Silani. Ti moua mai e fakamooliaga, ko e sivi ke dengue foki, fakamooli a lautolu negative, nākai ko e dengue, sivi ke lata mo e gagao Zika virus, nākai foki. Ti fakamooli e lautolu e virus ia ko e chikungunya e ha lautolu a fakamooliaga. Ti ka uta ke he mena ia, mai he tuahā, ha ko e mena fakagahua e mautolu, mai he kamataaga, ke he mena ne fakahigoa ko e chikungunya-like disease ka. Ti ko e mena ia ne gahua ai a mautolu ki ai, mai he kamataaga, ti hoko mai ke he magaaho nei. Ka kua moua tuai e fakamooliaga ke he gagao ne moua, ne ha tautolu a tama fifine. Kua fakatutala e faahi gahua malolō tino, to ke kafu, mo laua e tau mamatua, ke he mena fakamua ia ke taute, ti kua fitā e fakatutalaaga ia he fakamaopoopo. Mena ke uaaki, mo e ke fakailoaaga ke he Ikipule, mo e Fono Ikipule, ke he hokotaki nei, ti ko e mena ia kua taute foki he pogipogi i ne nei. Ti ko e tau amaamanakiaga ke o ki mua, mau agaia ni. Pete ni foki kua oti e 14 e aho ne fakagahua e mautolu, ko e tuga ko e incubation period, ke onoono, monitor e tau mena oti, ke he magafaoa, mo hai foki ne kua tuku ai ke he tau higoa, ne kitia ke kua fai fakafeleveiaaga mo ia. Hoko mai ke he aho Faiumu kua mole, mo e fakamooli foki ke he faahi tapu nei, ai fai a lautolu ia ne kua gagao. Ti ko e mena ia ne fakaaue lahi ki ai ka, pete ni kua pihia, matutaki agaia ni e matakau gahua ke onoono ki a lautolu ne o mai he tau motu ia, ne ha ha i ai e tau gagao, mo e onoono foki ke he tau tagata he motu kaeke kua ha ha i ai e tau gagao fiva, mo e tau mamahi polo hui. Ti manako foki ke fakaaue ki a lautolu ne kua o mai ke he fale gagao. Ha ko e tau mamahi polo hui, tau fiva, tau mena pihia, ti ko lautolu ia ne kua o mai, tokotaha ne toka ke he fale gagao, fai ne o atu kitia mafiti, mo e ai kelea lahi ka e tau fiva ha lautolu, mo e fakahoko foki e tau sivi ha lautolu, ke he tau toto ki a lautolu ia ne o atu ke he fale gagao. Ti moua mai e tau siviaga ia, nākai ha ha i a lautolu e gagao dengue. Ko e tau fakatokaaga he magaaho nei ke lali ke puipui e motu mo e fakailoa ke he tau tagata, ko e heigoa e tau puhala ke puipui mai he tau gagao uta fano he tau namu. Ke he motu ko Samoa, ko e tau fuafuaaga ke lata ai mo e gagao chikungunya, mai he mahina ha Iulai he tau kua mole ke hoko mai ke he mahina ha Ianuali he tau nei, ko e 4431 e tagata ne moua ai he gagao ia. Ka ko e gagao dengue ne kua moua ai ke he motu ko Toga, toko 33 e tagata ne kua moua ke he taha e mahina. Ha ha i ai foki ke he falu atu motu Pasifika, falu tau gagao foki ne kua pikitia ha ko e tau namu. Pete ni kua pihia, nākai la fai taofiaga ia ke he tau tagata ne kua o fenoga. Ai la fai tauteaga e Fono Ikipule, po ke Fakatufono ke pehē ke taofi e tau tagata ke o ke he tau fono ke he tau motu ia. Ko e hataki ni ka o ke he tau motu ia ti puipui e tau malolō tino, taute e tau mena kua lata, ua fakanoa, ka e iloa e koe e fano haau. Ti ha ha i ai foki ni ke he tagata e tonuhia ke ai fano. Kaeke kua fakamooli ia po ke tuku haana higoa ke fano ke he fono he tau motu ia. Ka manatu ia kua ai ha mitaki ki a ia, ti ha i a ia foki e tonuhia ke pehē nākai, ai fano ke he fonoaga ia. Ko e magaaho nei ko e puipui ni, ti ai fakahanoa foki e Fakatufono ke he tau tagata o mai, ha ko e ha i ai e tau matafakatufono ne kua puipui aki, ka e ha i ai e tau tauteaga tuga ke he tau pepa ke fakamooli, pepa fai malolō tino ke he tau hūhū. Ko e tau hatakiaga he magaaho nei ke he tau tagata ke fakatumau mo e utakeheaga he tau nofoaga he tau namu, ke maeke ai ke puipui, kaeke ke o fano ai ke he tau motu kehe. Kua fakaloa atu foki e magaaho he Matua Palemia he nofo kehe mo e motu, mo e amanaki a ia ke liu mai he matahiku he mahina. Kua katoa atu ai e mahina tali mai he fano kehe mai a ia he motu, mo e kua fakatoka ke he magaaho fakamua, ke fano kehe mai he aho 10 ke he aho 24 Ianuali. Kua pehē mai e hukui he Fakatufono, kua fai fakatokaaga lafi ki luga e Palemia, ha ko ia e takitaki he matakau Polynesian Leaders Group, kua fakatoka e ia taha fonoaga ma e matakau ia, ke fakahoko ai ki Okalana. Ko e fonoaga ia he talahau mai ke liu fakatutala ke he falu tau matakupu mahuiga ke iloa he tau takitaki mai he tau motu he PLG. Ka e mua atu ke he tau faahi futi ika, kua hoko atu foki falu tau pulotu mai he atu Pasifika, ke taute e tau fakatutalaaga, mo e hokotaki hagaao ia ke he tau faahi futi ika. Mo e ko e magaaho nei foki he nofo atu e Matua Palemia ke he motu ko Niu Silani, ha kua fai fekau fakamalolō tino. Ke he magaaho kua nofo kehe mai a ia mo e motu, kua toka atu e levekiaga ke he tau kotofaaga ke he tau faahi he tau loea, faahi gahua leoleo, mo e tau falu tau faahi gahua he Palemia, ke he Iki Pule Lagomatai ko Opili Talafasi, ko ia e hukui Palemia ke he magaaho nei, ko e Lilifu ko Pokotoa Sipeli, mo e kua amanaki ke liu mai e Palemia he aho 28 ia Fepuali. Ko e faahi tapu nei ne hoko mai falu a tau pulotu mai Australia ke vete hifo e falu a tau koloa ne kua toka atu i fafo he ofisa he faahi fuafuaaga matagi. Ko e ua e pou fanā nei ne kua toka ai e tau eriolo ne kua fakatupe he Fakatufono Australia, mo e uta fano e tau fekau ma e tau faahi fuafua matagi. Ne talahau ai e pulotu ko Michael Hyde mai he faahi fuafua matagi a Australia. Ko e tau koloa nei ha lautolu foki ne toka atu ai ke he motu ko Niu Silani, Australia, tau atu motu Cocos, Norfolk mo e falu matakavi he Antarctica. Kua 10 tuai e tau he tuku hake e tau pou nei, mo e kua hoko mai tuai e magaaho ke fakafoou ai falu vala. Ko e fakaholoaga gahua ha lautolu, ke leveki atu ke he laulahi he tau koloa nei, ne kua toka atu ke he tau motu kehe, ke maeke ke fakaaoga ai foki e tau fakaholoaga VHF. Pehē mai a Michael Hyde kua mitaki foki ha kua maeke ai he tau tagata gahua he faahi fuafuaaga matagi ha Niue ke fakatumau ke kitekite atu ki ai, kaeke ni kua fai lekua, to matutaki atu mo lautolu i Australia ke fai tauteaga ki ai. Ko e amanakiaga ke liu fakatūtū hake e tau pou ke he Aho Faiumu, to maeke ke tuku ai foki falu tau koloa, ke mau maopoopo, to hoko atu ke he lotoga he faahi tapu ka hau. Kaeke ke oti gahua i Niue, amanaki ke matutaki atu ke he motu ko Norfolk Island. Ko e pogipogi Aho Falaile kua mole atu ne kua kautū e tau manako he taha tagata, kua kakau a ia 10 e kilomita mai i Namukulu ke hoko atu ai ki Alofi. Ko Patrick Brady nākai foou a ia ke he motu, ko ia kua gahua ke he motu he tau tau kua mole atu, mo e mahani lahi mo e tau tagata he motu kua iloa a ia ke he higoa ko Petu. Kamata e feua kakau he moana haana ke he matafaga i Namukulu, ke fakaoti ai ke he uafo Sir Robert i Alofi, katoa ai ke 3 e tulā mo e 38 e minute ne kakau a ia ki moana. Ko e haana fakahoa ko e afine Niue mo e tau fenoga oti ke he motu, ko e fehagai tumau a ia ke he tau fakaholoaga fafao tino, tuga e tau laga pasikala taholi, kakau ke he moana po ke tafepoi, ko e tau tagata ha kakau mo e malolō ke he tau feua sipote. Ne fenoga mai a Petu mo e haana magafaoa mai he motu mamao ko Kazakhstan, ko e kakano he talahau mai a ia kua manako a ia ke taute e fakaholoaga nei, ke lata mo e haana tau matua, ke fakamanatu ai foki haana matua fugavai ne kua mole atu, mo e tau matakainaga he motu. Nākai la iloa ko e heigoa foki ka peleko atu ki ai he tau aho i mua, ka e taha a puhala nei he ui e ia, ke fakamalolō ai foki haana moui fakaagaaga mo e tua, to tuku fenoga atu ai a ia mo e haana magafaoa ke he matahiku he mahina nei. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau.